शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। मास्क लगाओ यार, मास्क अरे लगाओ। हाँ यार। अरे हुंडा ही सोटा सोटा है। अरे मारे रे आई। अरे री मारे पया रे गलियाना, देख तो डोरा असा लगाया, आई आई सोच रहा है। कान मेरी माँ 10 रुपया ने, 20 रुपया ने। हाँ यार, पोंची रह्यो तो अणी कान पेराओ तो अणी कान सूट पड़े, अणी कान पेराओ तो अणी कान सूट पड़े। नी पेरो तो लट्ठ पड़े, अब कई करो यार। कई ना कई तो करनू पड़े। अरे मारे यार, भगवान भी कई भी करे तो होसी हमजी ने करे यार, अरे मारे रे। सही है। हाँ यार, अब देख कान ने देख लो नी। हाँ। नी वेता नी तो खिल्ला ठोकनी पड़ती, खिल्ला। हाँ, वाकई में सही कह रहा पामणा यार। सही है। काय पे टकाड़ता? करता का पे माने दे जैसा तो सोटा मार को, हाँ। खिल्ला भी मार को, बड़ी बड़ी गाड़नी पड़ती, ठाम गाड़नी पड़ती। दो यार बड़ा बड़ा खिल्ला ठोके ने फिर यूं टेरना आवे ही कोनी कानड़ा में। अरे मारे, वाकई में सही कह रहा था यार। मालिक है यार, तो 1000 हाथां रो, ई तो सब मालूम पहला थी। तो मालूम है यार सब। कि कई टाइम पे कणी जी चीज जरूरत पड़ जाए। हाँ, सही बात। अरे हाँ यो, काले मू बजार ग्यो। ठीक है, चल गया बाजार पर। अरे बूट फाटी गया यार म्हारा, तो मैंने क्या बूट ल्याऊं यार। अच्छा, दुकान खुली वेगा? अरे कोई खुलियो सपा अभी तो बंद शटर ने फिर बात बुलायो कि आ जाओ दादा माइत्र आ जाओ, घरे बुला ली तो दुकान वाला। अच्छा। तो वा ग्यो तो यार वणे तो कई कर्यो कि बड़ा अदब थी पग म्हारा खोलड़ाया ने फेर बड़ा अदब थी साफ करी ने, ने सैनिटाइजर वैनिटाइजर करी ने पग धोई ने फेर बूट में वणगाया। हूँ अचंबा में रह ग्यो कि यार अस्तर कई कर रो यार यो। मने बड़ो मजा आयो वणी बात रो। अरे तो का यार, मजा नी आ गया। कौन गए आजकल पग धोवे कोण? पग धोया वणे। फेर मैं कई भी नी बोल्यो। फेर वणे दई दान पया खुटी ने सालवा लाग्यो। तो उ पासो कह रो मने के और क्या चाहिए तुम्हें? फेर? फिर कई यार, मैं मेरा तारा भाव देख्यो ने फिर मैं कीदो यार मने लेणी तो चड्डी भी थी, पर अबे यार रेवा दे यार। अरे अरे बाप। कई करो यार, वो तो कई ना कई फिर करवा लग जाता। हाँ, तो तू नहीं कौन है? सही, सही। धोआ धोई पे। अरे नी बने दादा, शरम आवे यार, अपने गांव में ठेरिया। जय जय। असो नी करना। अरे भाई, इज्जतदार है। अरे। साथ भी ले री मारे। कड़क कर थोड़ी आ जाओ यार आप। अरे उल्टा बांधो, अरे मारे तो। अरे ये तो दो जन रू है। और कई। हाँ। ना की उमर याद रहे वो फेरू। हाँ। हाँ यार, ओ हुंडा बदलता नाम ने महा सदू कोरोना कोरोना कई। घणी बोदी बीमारी है या हो। अरे कई रो मनक रू मूत नी लादू काम। कोई कोनी दादा कोई। हाँ यार। कोई नगे आई जा तो ही नी जा। और कई नो काले परसों कन विथान टेकड़ो तो कर्यो टेकड़ो। हाँ। ने कणारो टेकड़ो। ओ बा टेकड़ी वगल गुरकी। हाँ हाँ वाह। तो एक गांव में मारो गोतो खैरा, मनक नजर आवे तो कई कह रहा देखा। कई कह रहा? कहाँ मर गए सब गांव वाले? मार ठोकून होदी होदी ने काया किया, मनक रू मूत नी ला दू। लादेगा के? मनक इज कोनी गांव में, हगरा हापन वई गया घर में। और कई यार। घणी बोदी बीमारी साल री है, ये हुंडा हुंडा बांधी लेना चाहिए आप। अब यार क्या सल जाओ ने के धंसी लो नी। पकड़ी ओ जा। मार बेटा यूं कई यूं जगह दे हगरा। नी जा हगरा। क्या भीड़ में वो नी तो सेटी सेटी हो जा। हाँ। अरे दादा मणारे मेरे जाओ नी तो जैसे वा एक चुंबक नी खेचे। हाँ। जूं दूर जाए। हाँ, असा साइड में भग जगह कर कट हाँ, मेरे कोई हाथ मिलावा ने तैयार नी और यार। कई यार। नी मलावे के यार, पहला तो मले लेता हाथ। अरे पहला तो गले मिलता यार, भारत री तो वो भी सभ्यता क्या वा कई नी री यार। कहीं कसो नी जावे बीमारी तो आई यार। देखी ने नी जावे, थोड़ोक सिंकी लो, देगा जाई ने। नहीं नहीं, हाँ। पर यार सही बात है, अपने भी थोड़ा सेट सेट रो ने हुंडा हुंडा बांधो, कई मालम कई बला है यार। कई कई हाँ, सही या बात कही। तो मारे सही है। बार क्या भरी मास्क जातो। सास्क लगाओ, अपने मास्क भी सास्क कंप्लीट लगाओ। लो, कई जिंदगी रा भरोसा नी है। हाँ। पट पट मर रहा लोग। अरे भूत भूत बोले यार तो। पुरानो तो कोनी हो भूत है सही में रे। मुंडा मुंडा में भरे रो यार, जदी तो डासा बांधी रहा लोग। मुंडा में भरे रो डायरेक्ट। सही है, मुंडा में भर रहा है तो मार ठोक यूं। नहीं नहीं, आप तो बांधिन रखो, कोई मतलब नहीं है। यार, सही कहे। ने लोग का जायरा अस्तर अपने सल जावांगा, अपनी सेफ्टी अपने अंडे है। कोई मतलब पट पट मर रहा मास तू मना रोज टीवी भाई। रोज देखी रहो हूँ, वहाँ अतरा मरी गया, वहाँ अतरा। परसों दिन मेरे ने मरी गया यार। और कई यार। गांव में भी आई गयो कोरानियो तो। मतलब परसों दिन में आधा घंटा तक टीवी देखी नी, हाँ। तो मैं हुसिल दू कि 10-12 दिन और जीवांगा। तू वात नी माने, कई मेली है लंबी लंबी। अरे घणी लंबी लंबी दे रहा मीडिया वाला, टीवी तो मत देखो, तो घबराई मत जाओ। सही है, सही है, मार ठोक। ना मास्क सास्क लगाओ, टाइम टू टाइम। तो हेलो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करें। सब्सक्राइब भी जरूर करजो। और वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। और दोस्तों, मास्क जरूर पहनें। मास्क लगाना बहुत ही जरूरी है, जितना समझा रहे उतना समझो और अपनी सेफ्टी के लिए मास्क लगाओ। सही है, क्योंकि तुम्हारी सेफ्टी तुम्हारे हाथ में है। 2 गज दूरी बना के रखो, घर से बाहर ना निकलो, घर में रहो, सुरक्षित रहो। Stay home, stay safe. ने बाकी घर में टांगा नी टके तो फिर बांधो भाटो ने पड़ो कूड़ा में। माने कई यार? हमजाय रा मैं, हम नी मानो तो जाओगा ऊंची टांगा करीन। अरे माने भी नी का यार तेरे। अरे बाबा। हमजाए तो कई फायदो कोनी वाला ने। वाह, मैं भी जा रहा, लाइक शेयर सब्सक्राइब। अरे हाँ, आई रो। ताली पाड़ दो।